अरे वाह दाई जी, तमसे मैंने मोबाइल दिवावे की, तमने मोबाइल तो नी दिवायो, अने उना पैसा की तम भैंस ले आया। अब एका कौन पोटा फेंकेगो, कौन पानी पिड़ाएगो, कौन सांदी करेगो? कई इनी भैंस के कौन अवेरेगो? अरे तम तीन ही भाई दिन भर घरे तो पड़े रहो और चार टाइम रोटा अलग से खावे, तम ही अवेरजो एके और कौन अवेरेगो? अरे दाई जी, मैं कहाँ खा रियो हूँ चार टाइम रोटी, मैं बस दो टाइम रोटी खाऊं। मैं देख लो भले मारो शरीर ऐसो हो रियो है, यो खाए चार टाइम रोटी, यो अवेरेगो। देखो दाई जी, मारे तो भैंस साबर है, भैंस मारे से नहीं अवेराएगी। कई थार से साबर नहीं आएगी? अरे तम तीन ही काम भी कई करो, क्यों गांव में मारी बेइज्जती करवा रहे हैं? इनी भैंस के तमारे कई भी हालत में अवेरनी पड़ेगी, मैं तम तीन ही के तमारो काम बांट दूं। अरे दाई जी, तमे काम बांटनो ही है तो इनके दो के बांटो नी काम, तम मारे क्यों बांट रिया? मारी हालत देखी कसी हो रही है कि वा भैंस एक लात की देगी, जमी मारा हाथ पग तोड़ देगी और फालतू में तमारा पैसा लग जाएगा मारा इलाज में। इसीलिए कह रियो हूँ, इन दो के काम बांटो, मारे मत बांटो। अच्छा। अरे नी नी दाई जी, काम तो तमारे तीन ही के बांटनो पड़ेगो, नी तो काल से नी जमीन में से हिस्सो नी देन दूंगा एके मैं। कई बड़ा भैया, तम मारे जमीन में से हिस्सो नी देन दोगा? असे कसे नी देन दोगा? जमीन भेला की हैगी, तमारा दाई जी की नी है, मारा दाई जी की भी है। अरे छोराओ, मार तो तमारो राग समझ में नी आ रियो यार। मैं एक भैंस कई ले आयो, तम ओका काम सरू लड़ रिया हैगा। अब मारी बात सुनो, मैं आज तो जा रियो हूँ मांडे, तम आज नी मिल बांट के काम कर लीजो। कल मैं अम्मन जे सबके अलग-अलग काम बांट दूंगा। हाओ, हाओ, दाई जी, तम तो ब्याव जाओ। सुन रे, मैं खल गला हूँ, तू भैंस के पानी पिड़ा दीजे। अरे, मैं क्यों पिड़ाऊँ पानी भैंस के? अरुण पिड़ाएगो पानी, मैं जा रियो हूँ। यो तो सुनी नी रियो यार, देखो तो कई इलाज करनो पड़ेगो मारे। कई करा फिर एको? रुक तू अभी, चल तो। अरे बड़ा भैया, तम करोगा कई? अरे तू रुक तो जा, सब बता दूंगा थारे यार मैं, कोई आता ही होगा भैया। कई या भैंस है बिकाऊ? हाँ, यही तो है भैंस बिकाऊ। अच्छा, भैंस तो बढ़िया, कितना दूध दे? या 5 लीटर दूध दे। 5 दे है? हाँ। तो कितना रुपया मांग रहे एका? एका 60,000 रुपया। 60,000? हाँ। ये गेले ही है? हाँ, एका गेले ही तो है। अच्छा, अच्छा। 40 ले लीजो। 40 नी, तम एक काम करो, 50,000 रुपया दे दीजो, अन ली जाओ भने अभी। 50,000? हाँ। चलो, मुर्रा है यार, दे दो। अरे, प्योर मुर्रा भैया। ले, पूरा 500 का नोट है, पूरा 50,000 है। ठीक है साहब। ले जाऊं मैं भैंस? हाँ, हाँ, ले जाओ, ले जाओ, तम तो अभी हाल ही ले जाओ। क्यों रे औलादों, तम दो तो यहाँ बैठी और अपनी भैंस कहाँ है? अरे दाई जी, तमारे कई बताऊं, तम गया नी, ओके बाद उने अजय ने कणा के के बुला लिया और अपनी भैंस बेच दी 50,000 में, और हमारे एक रुपयो भी नी बताओ दाई जी। और वहाँ उने कांदा का ढेर का कने जाके सो रियो दाई जी। कई? मैं 60,000 रुपया की भैंस लेके आयो और उने 50,000 रुपया में बेच दी। अरे, एके तो आज नी बांध के मारू मारे मैं। अरे, बांध के नी दाई जी, एका तो आज हाथ पाँव तोड़ दो हमारा, चलो, सामने, चलो। नुकसान करवा दो। अरे, बहुत भारी। देखो तो दाई जी, अपनी 60,000 की भैंस 50,000 में बेच के झोली में शांति से सो रियो है यार। क्यों रे औलाद, थारे लाज आई कि नी आई? मैं 60,000 रुपया की भैंस लेके आयो और तूने 50,000 रुपया में बेच दी। कई दाई जी, भैंस बेच दी? अरे दाई जी, मैंने नी बेची भैंस। अरे दाई जी, वो झूठ बोल रियो। एका कनपटा में दो जूता की, हमारा सामने बेची है ना 50,000 रुपया की भैंस। क्यों रे, तूने भाई 60,000 रुपया की भैंस 50,000 रुपया में बेच दी और झूठ बोल रहे? ये, अरे तू कई मारो मुंडो तो क्या अपन में लपेट दे।